Vo mè preseintâ quatro gars que sant ein on momeint, ora à fére la buïa. Vo vo z'imaginâ que sant âo bornî. Mâ lo bornî l'a cessâ. L'è l'âoton, lo va su dein lè z'âbro, fére la buïa. Fâ on pout tein, mâ l'è quand mîmo lo tein dâi buïe. Et pu, su clliâo quatro fenne que travaillant ice, lâi ein a iena que l'è la Djâna Bombardon, la quinna l'è? Djâna Bombardon, l'è vo. Et pu la Goton, la Griton. L'a son hommo que l'è quasu moo de la maladî de la pètublya. Lâi a la Louison. La Louison, l'a on boun ami pè la pousta. Et pu oncora la Djâna Bombardon, li que son hommo fâ lo vert-galant, qu'on pâo prâo sè maufiâ. Et pu, sant à la buïa, et s'ein balyant, s'ein balyant dâi bré, dâi man, de la rîta, se bin dâi dzènâo. Et pu surtot, surtot de la leinga. Sant lé à dèvesâ de lâo z'hommo, à n'ein dere tot lo bin que l'ein peinsant. Et pu, lâi a dâi z'hommo que sant très diffèreint l'on de l'autro, po cein que de la barba, de la moustatse, et dâi z'affére de pâi pè lo vesâdzo. L'è de cein que dèvesant. À vo! Eh bin, mè, vâi, su po lè groche barbe, onna bossounâïe quemet mon Fréderi l'avâi. Po mettre lé lo pigno, que faut sè ringâ avoué. L'è dâo solido quemet lè tsausse de grisette que lâvo ora. Cein, l'è dâi z'hommo à la pipa. Quant à mè, su pas de voûtron avi, tanta Griton. Lè tot barbu, cein pique de pertot quemet dâi z'hireçon, quand on a la brelâire de lè z'eimbransî. Mè, y'âmo quemet mon Fritselet, quand sarî maryâïe, lè tot rasâ, po pouâi l'eimbransî à la pincette, quemet on dit. Quaise-tè, durette, avoué ta bouessette. Hein? C'est bien, très court. Hein? L'ant lo mor et lo dèso dâo nâ tot plyemâ et râclyâ, qu'on djurerâi dâi caïon dein la mé. Seimblyant à dâi catétiumène de premîre annâïe. Mè, ye su por onna galéza moustatse. Quemet mon Oscar. Ton Oscar, tè farî bin de lo veillî on bocon, avoué sa moustatse, que n'a rein que quatro pâi dèso lo nâ. Allâ vito à mocâ. Mon David l'a l'impériale, et dâi mo galé. Mè fâ rire, Goton. On hommo que l'a l'impériale seimblye à clli bocan que bèlotte. Lè z'hommo, la premîre pèluve. Faut pas rongnî dâi pièce. Et pu, po ein revenî, lè faut preindre quemet sant. L'ant lâo dètse, l'è su. Et pu lè dètse que n'ant pas, l'è no que lè z'ein. Que sèyant orgolyâo, maunet, rosset, voyou. Mâ faut que l'aussant dâi rajâo de sorta, hein? Na pas ora, voilà, rappoo. Mâ tant dâi rajâo, séde-vo cein que l'è arrevâ âo conseillé, que l'a oncora on rajâo à la vîlye moûda? La conseillére ne lâi a-te pas prâi po copâ lè boutson po betâ âo bet de sè brotse. L'arâi dâi bertse, sè ne pouâve pas fére façon avoué.